Salom. Selamat hanjewu akan ungkup samandiai. Tabe huang aran Tuhan itah Yesus Kristus, ungkup samandiai ije atun intu kueh bewei. Andau Minggu toh, itah sombayang magon suasana ije nyewut suasana pandemi Covid-19. Awi te, pelayanan sombayang andau Minggu toh magon ilalus mahapan liturgi ije modifikasi secara kreatif, ekspresif, sesuai dengan kemajuan teknologi, dengan halajur manarap social distancing dan physical distancing. Keleh itah olih malalus sambayang toh dengan hikmat tuntang kahanjak, tagal pandohop Hatalla Pangkahai Tuhan. Andau toh, itah mahapan liturgi sombayang Dayak Ngaju. Ungkup tau manyanyi bara Nyanyian Ungkup nomor 264, bait ije pertama sampai ije kadue, Yesus Marawei Itah Samai. Melai bait je kadue ungkup irawei tau mendeng. Yesus marawei itah samai, talih Ie hining auh Aie. Ie manenga slamat kahai, berkat kasanangan. Mangat toto ewen handiai, ije jari omba rawei Aie. Hong asi ewen samandiai tau Ungkup irawei mendeng. Hastali Yesus sarabewei, akasalepah biti ante. Ie kalindong oloh Aie, Ie asi paham. Mangat toto ewen handiai, ije jari omba rawei Aie. Hong asi ewen samandiai tau tame sorga. Huang aran Bapa, huang aran Anak, huang aran Roh Barasih. Keleh asi mampahayak keton tuntang kasanang bara Hatalla Bapa itah tuntang bara Tuhan Yesus Kristus. Amen. Itah manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 212 ayat 1 sampai 3, O Yesus, Aku Toh Manyarah. Keleh itah mamparandah arep itah taharep Hatalla Tuhan itah, hayak mangaku dosan itah. Itah balakudoa. Ikei mangaku intu taharep Aim ije barasih, o Hatalla, ije jaton tikas kuasam. Ikei toh jari badosa dengan Tuhan awi tirok atei, kotak tuntang gawin ikei. Dosan ikei te tangkalau kahaie. Pasi ikei, o Hatalla. Ampunah ikei ije jari badosa toh. Tuntang gagalan ikei akan pambelom ije katatahie. Huang aran Yesus Kristus Tuhan ikei. Amin. Kilau rewar Yesus Kristus, ikei mambarita ampun dosa akan gagenep biti ije mangaku dosa intu taharep Hatalla dengan kabujur atei. Karana kalote kapaham Hatalla jari sinta kalunen, sampai Ie jari manenga Anake ije tunggal, mangat gagenep oloh ije percaya huang Ie dia binasa, tapi mandino pambelom ije katatahi. Ungkup ije kasintan Tuhan, hining toh auh prentah Hatalla, ije imbasa mahalau surat Romawi 12 ayat 9 sampai 10, ije kalutoh auh. Sinta te ela haliau. Singi kapapa, heret dengan kahalap. Hasinta sama arep keton toto-toto kilau hampahari, buah keton cakap mahormat kulan keton, paham bara bitin keton. Mambasa auh Hatalla. Auh Hatalla tumon Almanak Nas GKE induan bara Surat Samuel 2 bagi 11 ayat je ke-1 sampai ke-15. Dawid sala dengan Batseba, sawan Uria, tuntang manyoho banae impatei. Je kalutoh auhe. Jadi intu tamparan nyelo taheta, metoh musim raja puji hagoet mamarang, maka Dawid manyoho Yoab dan dengan kare oloh ayue hayak dengae, tinai hapus kawan oloh Israel. Maka ewen marusak oloh Amon, mangapong Raba, tapi Dawid melai hong Yerusalem. Maka jadi halemei Dawid balua sasoro mananjong hunjun sapau dalam raja te, maka bara hunjun sapau ie mite oloh bawi mandoi. Oloh bawi te paham bahalap ampie te. Dawid manyoho oloh misek, "Eweh oloh bawi te?" Koan oloh, "Dia ie te Batseba, anak Eliam, sawan Uria, oloh Het te?" Maka Dawid manyoho oloh manduae. Amon oloh bawi te jari sampai ie, maka ie hinje dengae. Limbah te oloh bawi te mamparasih arepe bara kapalie tuntang buli huma. Maka oloh bawi te batihi, palus ie manyoho oloh mansuman akan Dawid sambil hamauh, "Aku toh jari batihi." Te maka Dawid mampait peteh akan Yoab, "Soho Uria oloh Het te naharep aku." Palus Yoab manyoho Uria manalih Dawid. Amon Uria jadi dumah naharep Dawid, maka Dawid misek ampin pambelom Yoab tuntang kare oloh are, tinai ampie perkara parang te. Limbah te Dawid hamauh dengan Uria, "Keleh buli humam bewei. Penyau paim." Jadi amon Uria balua bara dalam raja, maka panginan raja imbit oloh manuntut likute. Tapi Uria batiroh hong batunggang dalam raja hinje kare oloh ain tuan ayue. Ie jaton buli huma. Jadi oloh mansuman te Dawid koae, "Uria jaton jari tame huma." Tapi koan Dawid dengan Uria, "Dia ikau toh harun dumah bara jalan? Mbuhen ikau dia buli humam?" Koan Uria tombah auh Dawid, "Pati te tuntang oloh Israel dengan oloh jadi melai huang tingkap. Tuangku Yoab tuntang kare oloh ain tuangku toh bapondok hong padang. Kilen aku akan tame humangku uka kuman mihop tuntang batiroh dengan sawangku? Belom tuangku tuntang belom hambaruan tuangku, jaton gawingku tumon te." Maka Dawid hamauh dengan Uria, "Melai hetoh andau toh hindai, jewu aku handak manyoho ikau haguang." Tumon te Uria melai hong Yerusalem sampai hanjewu. Maka Dawid manggau ie, manyoho ie kuman mihop intu baun tuntang mambusau ie. Limbah te halemei ie balua, palus menter hong eka batiroh hayak dengan kare ajang tuan aku. Tapi ie jaton tame huma. Jadi hanjewu tinai Dawid manyurat surat akan Yoab, mampait te intu lengen Uria. Ie manyurat huang surat te kalotoh auhe, "Soho Uria mendeng totok helo intu te." Tapi koae, inyoho salamat oloh te ije mahining auh Hatalla tuntang mahagae. Lukas 11 ayat 28. Ungkup samandiai, keleh itah sama-sama mangucap, mangaku kapercayaan itah, dan ungkup irawei tau mendeng. Itah haya-hayak. Aku percaya huang Hatalla Bapa ije jaton tikas kuasa, ije jari manjapa langit tuntang petak. Aku percaya huang Yesus Kristus, Anak ije tunggal, Tempon itah, ije jari inakan Maria bujang salia, awi kuasa Roh Barasih, je jari ingapehe jaman Pontius Pilatus. Ilantak intu kayu sampalaki, matei, ingubur, mohon akan kare liau. Andau telo jari misik tinai bara marak oloh matei, mandai akan sorga, mondok hila gantau Hatalla, Bapa ije jaton tikas kuasa. Bara hete Ie kareh haluli uka mamariksa tuntang mamaleh oloh belom, oloh matei tumon gawie. Aku percaya huang Roh Barasih. Aku percaya aton ije jalahan ain Kristus ije barasih, iete kare ungkup oloh barasih ije hanjean roh. Aku percaya ampun dosa, kamisik bereng oloh matei, tuntang pambelom ije katatahi. Ungkup manyanyi, Haleluya, haleluya, haleluya. Ungkup ije eka sintan Tuhan Yesus Kristus, sahelo bara aku mambasa Evangelion ije inyurat huang Yohanes bagi 6 ayat 16 sampai ayat je ka-21, keleh itah hinje huang lakudoa. Itah balakudoa. Hatalla pangkahai, Tuhan ije paham pamasi, ikei manarima kasih tagal Tuhan jari mamberkat pambelom ikei gagenep andau. Tarima kasih Tuhan, tagal hal-hal ije jari inaharep tuntang ingkeme ikei, baik te huang kasusah ataupun huang kasanang. Dan ikei mangkeme huang andau-andau ije ilalus ikei huang katika toh, kontep dengan kikeh tuntang kapehen atei. Tapi Tuhan hante jari manyalamat tuntang manenga ampong akan ikei. Dan ikei mangkeme bahwa amon ikei kejau, dia rantep dengan Tuhan, dan amon Tuhan dia huang marak pambelom ikei, maka pambelom ikei toh dia berarti tuntang sia-sia. Awi te Tuhan, ikei huang katika toh sontop mandeko utut manyarah pambelom ikei akan Tuhan. Ikei balaku asi tuntang kasayang ije bara Tuhan Hatalla te, mangat manyangkowong pambelom ikei toh. Huang kueh bewei ikei aton melai, Tuhan halajur mampahayak tuntang mamberkat ikei. Kilau te kea ikei balaku asi dengan Tuhan, mahalau pumpong sombayang toh, Tuhan manenga akan ikei kapintar tuntang kaharati. Manyuang ikei dengan Roh Ayum je barasih, mangat ikei manenga atei tirok tuntang kare taloh gawin ikei akan Tuhan. Mahalau auh Ayum ije manenga akan ikei kaabas tuntang hikmat, sehingga manaharep narai bewei ije ingkeme ikei huang kasusah, huang kikeh, ikei mandinun kahanyi ije bara Tuhan. Kontep dengan kaharap tuntang kapercaya melai Tuhan. Ampunah dosa rewarmu, ije handak manyampai auh Ayum toh. Tuhan bewei ije manenga kapintar kaharati akan rewarmu, io ungkup baris Ayum, mangat ikei mahining tuntang mahaga auh Ayum je barasih toh. Huang Yesus Kristus Tuhan, ikei balakudoa. Amen. Yohanes bagi 6, ayat 16 sampai ayat 21, ije kilau toh auhe. Ie, maksudte Yesus mananjong hunjun danau. Jadi tokep kaput, murid mohon akan danau. Balalu jakat arut dimpah danau, mangkahimat Kapernaum. Maka taloh jari kaput, tuntang Yesus hindai jari buli ewen. Maka danau paham hariak awi riwut barat. Te amon ewen jari badayung mikeh 25 atawa 30 stadia, maka ewen mite Yesus mananjong hunjun danau manokep arut. Te ewen te mikeh. Maka koae dengan ewen, "Aku toh, ela mikeh." Te ewen te handak manduan Ie akan arut, maka arut balalu sampai eka ije ingkahimat. Shalom. Tabe huang aran Tuhan itah Yesus Kristus. Selamat hanjewu Minggu. Huang katika toh, itah jari mahining auh Hatalla jari imbasa huang pambacaan awi petugas endau, dan huang katika toh itah haya-hayak handak mangumang auh Hatalla ije jari imbasa mahalau Yohanes 6 ayat 16 sampai 21 endau. Kesah jitoh, iete Yesus mananjong hunjun danau, secara singkat ingesah awi Evangelion atau Injil Yohanes. Tapi tau imbanding dengan Evangelion atau Injil ije beken, yakni Matius tuntang Markus. Ungkup je kasintan Tuhan, sahelo bara sarita Yesus mananjong hunjun danau toh, iete aton terjadi ije mujisat atau kuasa ije heran. Iete ketika Yesus majar oloh are dan ewen paham balau, tapi jaton ti ati panginan, tege lime roti tuntang due lauk. Dan Yesus balakudoa tagal roti tuntang lauk te, dan olih manenga panginan akan oloh are. 5.000 bahkan labih je tercatat ih. Dan are kalabihe. Nah, tagal kuasa tuntang mujisat dan kea pengajaran awi Yesus te mawi oloh terheran-heran, tercengang-cengang. Tapi dia isut kea oloh ije mencibir atau nyinyir atau mengutuk, selain ije percaya endau. Nah, akan je percaya atau akan oloh ije terheran-heran dengan te, are kea oloh je manampayah kuasa mujisat te handak manjadian Yesus toh raja. Dan awi te Yesus ije paham kuasa mangatawan narai je akan terjadi ka baun, manjadi ije masalah kareh. Amon ewen manjadian Ie ije penguasa atau raja, sedangkan saat te hindai. Nah, maka awi te Ie mamilih menghindar, manyare arepe. Akan kueh Ie manyare arepe? Ie menghindar atau manyare arepe bara ewen ije berpikir handak mangangkat, handak manjadian Ie ije penguasa, ije raja tagal payah ampin taloh gawi ije kahera-heran nah. Ie manyare arepe tuntang mangambuat arepe. Ie balakudoa. Nah, jitu ije paham manjadi sonto bahwa Yesus mamparahan sonto huang malalus, huang limbah malalus, bahkan huang manaharep berbagai masalah, ie mangambuat tuntang manyare arepe balakudoa. Marantep arepe dengan Bapa ije sorga. Nah, sementara ie manyare arepe balakudoa toh, kawan murid toh lumpat jukung. Awi ewen handak tulak mangkahimat Kapernaum, koa kesah. Tapi katika ewen lumpat arut atau jakat arut dimpah danau mangkahimat Kapernaum te, dan jari kaput. Dan Yesus te hindai buli ewen. Nah, huang hete paham danau te hariak awi riwut barat. Jari riwut te bara saran akan laut. Jadi, riwut te manolak ewen. Dia ije semakin manokep saran danum. Tetapi semakin manolak ewen guang bentuk laut, sehingga ewen toh ancap-ancap atau capat-capat, atau sekuat-kuat tenaga mambesei jukung te, mangalawan riwut te, mangat ewen toh sampai akan saran danum. Tapi hemben te kea ampie ewen sasar dia olih miar, sasar babehat, dan batantu amon tambalik jukung atau arut te, ewen bakahem, musibah terjadi, pampatei terjadi kea. Nah, huang kakalut te, je hariak te awi riwut barat, sekitar 25 atau 30 stadia. Jadi stadia amon huang bahasa Indonesia te mil. Jadi kakejau. Huang kakikeh ewen, huang kakalut ewen, ewen manampayah hunjun danau manokep arut te, Yesus mananjong. Dan awi je kaput nah, batantu ewen mikeh dan mangira bahwa Yesus je mananjong hunjun danau te, ie te kambe, taloh atau hantu. Awi amon kalunen biasa, dia akan mungkin mananjong hunjun danum atau hunjun danau te. Jadi, tege due kikeh ewen. Pertama, ie te mikeh jukung atau arut ewen tambalik, ewen matei. Je kadue, ewen manggite bahwa oloh je nanjong huang hunjun danau te ie te kambe atau taloh. Jadi, tau atau olih itah mambayang, kenampi ewen te kontep huang kikeh. Tapi narai je terjadi huang kesah toh, pahari je kasintan Tuhan? Yesus te manokep arut te dan hamauh dengan ewen, "Aku toh, ela mikeh!" Tanda seru huang hete. Nah, pahari je kasintan Tuhan, mun mahalau sarita toh, ketika Yesus mansanan akan ewen bahwa Aku toh, handak menegaskan, "Ela keton mikeh, toh Aku. Toh Aku Yesus, ije paham kuasa manenga mujisat, mampakare roti dengan laok endau. Kea akan mampatadoh riwut barat dan mimbit sampai akan saran danau dan salamat." Huang ayat ije terakhir: Te ewen handak manduan ie akan arut, maka arut balalu sampai eka ije ingkahimat. Narai pesan nats toh akan itah, pahari ije kasintan Tuhan? Huang andau Minggu toh, huang andau-andau pambelom itah, ije sama kilau murid kontep dengan kikeh, kapehen atei, kontep dengan kasusah, dan sebagai-sebagai. Ije huang berita ukueh bewei mambarita oloh haban, mambarita oloh matei, mambarita oloh belau, mambarita oloh haban pehe, dan sebagai-sebagai. Bahkan itah pun merasa terancam. Itah pun mangkeme bahwa tau pea atau giliran ayun itah. Oh, pahari ije kasintan Tuhan itah Yesus Kristus. Kasusah huang katika toh dia hanya kasusah secara fisik atau biti bereng, tapi kasusah mahalau psikologis itah. Bahkan kasusah biti bereng, psikologis dan sebagainya endau mimbit itah tau kea kilau jukung atau arut je lumpat inaripi awi riwut barat tuntang riak, kahem. Kahem kapercayaan itah. Kilau Petrus atau kilau murid-murid je beken nah, ragu tuntang dia percaya bahwa Yesus je hamauh te, je tokep mananjong manalih ewen te adalah Yesus. Jadi, kikeh, kagugup, kakenang itah, pertama, tau mimbit itah semakin tokep dengan Tuhan, manyarah pambelom itah dengan Tuhan huang iman kapercaya. Je kadue, tau mimbit itah semakin kejau omba Tuhan. Kikeh atau kagugup, kakenang, kasusah, kajake itah. Selain itah semakin tokep dengan Tuhan, nah, tau kea mimbit itah nah kahem kaharap, kapercaya, manyalan Tuhan, dia huang Tuhan, dan sebagainya. Nah, huang katika toh, nats jetoh mampingat itah bahwa ela itah huang kagugup kakenang te mangejau arep itah dengan Tuhan. Tuhan aton tokep. Tuhan mananjong manalih itah. Ayu itah percaya. Ayu itah semakin heret, semakin rantep, semakin manyarah pambelom itah dengan Tuhan Hatalla. Lakudoan itah, nyanyin itah, auh Hatalla ije ngumang itah. Ayu mimbit kare anak esu, manantu, kabali baloh itah. Huang kueh bewei itah. Huang kueh itah malalus tete jalanan itah. Ingat aran Yesus. Yesus, Tuhan tuntang Panewus itah, ije paham kuasa sampai katatahie. Pahari ije kasintan Tuhan, keleh Hatalla pangkahai Tuhan manenga akan itah ampong akan ije kapehen atei, manenga karigas akan ije haban, manenga akan itah kabijaksanaan tuntang hikmat huang malalus andau-andau pambelom itah, mangat itah dia gagabah tetapi manempo atei ije tenang, atei tuntang tirok ije jernih, sehingga mamampukan itah senantiasa mengucap syukur, bersyukur dengan Tuhan. Dengan itah bersyukur, maka itah bahagia walau narai bewei je manaripi itah. Tuhan mandohop tuntang mamberkat itah handiai dengan auh Ayue ije paham barasih toh. Amin. Katika inenga akan ungkup Tuhan, huang katika ije sanai. Ungkup Tuhan ije aton huang huma atau huang kueh bewei, tapi omba huang pumpong sombayang toh mahalau sarana ije inyampai awi gereja itah, dia mangurang hikmat itah malalus pumpong sombayang toh, marantep arep itah dengan Tuhan. Ungkup baris Tuhan, itah balakudoa huang doa syafaat itah. Hatalla pangkahai Tuhan ije paham pamasi, ije paham kuasa. Tarima kasih tagal auh Ayum manenga akan ikei ampong tuntang kaabas. Mangat huang narai bewei ije manaripi tuntang ingkeme awi ikei, ikei dia mangejau arep ikei bara Tuhan. Tapi halajur mingkes kapercaya, kaharap, tuntang rasa bersyukur. Awi sesungguhnya Tuhan te jari manyalamat pambelom ikei huang Yesus Kristus, Tuhan tuntang Panewus. O Hatalla pangkahai Tuhan, huang katika toh ikei balakudoa akan ungkup baris Ayum huang kueh bewei aton melai malalus kare tete jalanae tuntang kare taloh gawie, yoh kea ije aton melai huma bewei. Ije haban impangkeleh, inenga karigas tuntang kaabas. Damai tuntang sejahtera huang pambelom ewen. Mangat mahalau kuasa asin Tuhan, panginan tuntang ihop, obat tuntang perawatan ije ilalus, diusahakan awi ewen tau manenga karigas tuntang kaabas. Akan kare ungkup baris Ayum ije terpapar Covid-19, Tuhan mandohop ewen, mangat ewen imbebas tuntang inyalamat, dan mangkeme karigas kaabas ije bara Tuhan. Tuhan manenga ampong akan ije berdukacita, ije berbeban berat, ije huang kasusah tuntang kajake ewen. Tuhan mamberkat kare usaha gawin, tirok itong tuntang tete jalanan. Tuhan mangalindong dengan kuasam, dengan malaekatmu je barasih, sehingga ikei ingejau bara panyakit peres, ingejau bara calaka bahaya tuntang pampatei je sia-sia. Huang aran Tuhan Yesus Kristus, ikei salamat tuntang barigas. Oh Hatalla pangkahai Tuhan, berkat balo nole buyu dan ungkup baris ayum ije marasa huang pambelom ewen atun kasusah dan mangejau arep bara Tuhan. Tuhan mampong mawat, Tuhan mandehen ewen, Tuhan mandengan ewen, Tuhan manjadi tamu ije agung tuntang tetap huang pambelom ewen. Ikei kea balakudoa, oh Hatalla, akan ungkupmu ije bagawi, ije harus berusaha tagal manyukup keperluan rumah tangga, bahkan masa depan, sakola anak-anak, yoh kea kesehatan ewen. Tuhan mampahayak ewen, berkat kare usaha gawin ewen, sehingga ewen melai huang kasukup bahkan kalabih. Kilau te kea ikei balakudoa akan anak-anak jarian ikei, ije masih sakola. Tuhan manenga karigas, kaabas, kapintar, kaharati akan ewen. Atei ije panurut huang Tuhan, mahalau kare tingak ajar oloh bakas. Ewen tau matur pambelom ewen, walaupun ewen masih tabela. Dengan bijaksana ewen mangguna, mahapa segala fasilitas ije atun huang pambelom ewen, dengan bujur buah, dengan bertanggung jawab. Ewen kea meskipun sakola secara online, melai huma ataupun tugas-tugas ije inenga awi guru, awi dosen. Tuhan mahapan ewen dengan kuasam sehingga ewen tau manyelesai tugas-tugas dengan bahalap. Ikei kea manyarah kare oloh bakas, mangat ewen tau manyakatik, manenga sonto ije bahalap akan kare anak jarian ikei. Tuntang ikei kea anak jarian tau manenga rasa hormat, berterima kasih dengan oloh bakas, sehingga ikei toh, Tuhan, manjadi ije keluarga, ije keluarga ain Tuhan. Ikei manjadi alat huang lengen Tuhan, manjadi saksi Tuhan huang kueh bewei ikei melai. Tuhan mamberkat ungkup baris ayum je jari manenga parapah, parapah bulanan, parapah persembahan pembangunan, parapah ucapan syukur narai bewei, baik dengan duit uang, harta benda, tenaga, pikiran, gagasan, Tuhan mamberkat jete. Jemaat Kereng toh, Tuhan, tau manjadi ije jemaat akan sonto jemaat misioner, ije dia hanya memperhati arep kabuat, tetapi kea tau memperhati keperluan, bahkan kasusah oloh je beken, sehingga ikei tau saling bergotong royong, bahu-mambahu. Oh Hatalla pangkahai Tuhan, berkat kare penggawi ungkup, pendeta, penatua, diakon, guru-guru sekolah minggu, agama, bahkan huang lingkungan pendidikan, kesehatan Kristen. Bara tingkat sinode, resort sampai jemaat-jemaat, Tuhan mahapan ikei handiai. Oh Hatalla pangkahai Tuhan, ungkupmu je ulang tahun kelahiran, pernikahan, dan malalus tete jalanan huang andau Minggu, bahkan andau-andau inaharep. Tuhan manenga salamat, Tuhan manenga panjang umur, karigas kaabas. Oh Hatalla pangkahai Tuhan, toh lakudoan ikei, ije ilaku ikei huang Yesus Kristus, jadi majar ikei balakudoa kilau toh auh. Apang ikei je huang sorga, aram buah imprasih, keleh karajaanm dumah, kahandakmu manjadi huang sorga kakai kea hunjun petak toh. Tenga taloh panginan ikei sukup huang andau toh. Ampun ih kare kasalan ikei, kilau ikei kea jari mampun oloh je sala dengan ikei. Ela manamean ikei huang tingkes, tapi liwus ikei bara taloh ije papa. Karena Ayum atun karajaan, kuasa, kahain, palus katatahin. Amen. Ungkup ije inyinta Tuhan huang kueh bewei, tinai kesempatan akan itah manyarah parapah akan itah hanjewu toh. Nas akan manantiring maluput parapah hanjewu toh, induan bara 2 Korintus bagi 9 ayat 7 sampai dengan ka-8 ije kalotoh auh parentah te. Tapi keleh genep biti tumon puna katukas atei. Ela dengan kanyasal. Ela basa ie ihajajuan, karana oloh ije rajin manenga, ingilak Hatalla. Maka Hatalla kuasa manyoho kare asi hakutoh intu keton, mangat taloh handiai ain keton magon sukup, tuntang mangat keton tatau akan kare ampie gawi bahalap. Sahelo bara itah manyarah parapah, itah sama-sama malipet lengen itah, itah balaku doa. Hatalla Pangkahai Tuhan, ije tempon langit tuntang petak, tara hormat tuntang tarima kasih halajur akam. Sinde tinai ikei, o Tuhan, manalih padadusan Ayum, manyucap syukur tagal asim, sintam, tuntang berkat Ayum ije halajur ikei narima, sehingga ikei aton huang kasukup. Kalote kea, o Tuhan, tarima kasih tagal hiau parentah Ayum ije jari inampai akan ikei te. Tagal te, ikei tau iawat tuntang halajur ingat kakare auh Aim akan galang pambelom ikei. Toh Tuhan, ikei handak manyarah parapah tarima kasih ikei akam. Keleh parapah toh ingilak awim tuntang baguna akan kamiar ewangelion. Ikei kea manyarah sahapus pambelom ikei akam. Hante kea Tuhan mamberkat mangat ikei belom marajaki dan baguna akan kare-kare sasama arep ikei. Huang aran Tuhan Yesus ikei balaku doa. Amin. Pandehan parapah ingumpul, ungkup manyanyi bara Nyanyi Ungkup nomor 166 sampai parapah selesai inampunan. Hatalla sinta kalunen jetoh. Sinta kalunen jetoh, Hatalla sinta tau dengangku. Toto tawangku, Hatalla sinta, Hatalla sinta tau dengangku. Eka helo te dosan itah dan setan mawi ngampehewe. Toto tawangku Hatalla sinta, Hatalla sinta tau dengangku. Te Yesus dumah panebus itah, malibus itah je rusak we. Toto tawangku Hatalla sinta, Hatalla sinta tau dengangku. Pansanan akan ungkup. Pansanan akan ungkup Minggu 25 Juli 2021. Je pertama, jadwal sembayang Minggu. Sembayang andau Minggu hanjewu, andau Pemuda GKE tanggal 1 Agustus 2021, tatap ilalus jam 8 hanjewu. Ilayani awi Ibu Pendeta Mastiur M.A.T. Tambunan, S.Th. Selanjutnya, jadwal sembahyang keluarga sesuai melai berita jemaat. Jadwal sembahyang kategorial sesuai melai berita jemaat. Berita keuangan, pansanan tahiu duit tau imbasa huang pansanan akan ungkup. Berita lain-lain, pansanan akan keluarga je malalus sembahyang keluarga mandiri dan lewat video live streaming, kolekte atau persembahan tau inyampai atau injulok akan bendahara intu kantor BPH setiap jam begawi. Pansanan akan kelas katekasasi sidi ilalus andau Jumat tanggal 30 Juli 2021, jam 16.00 Waktu Indonesia Barat, ilalus via online, maajar yaitu Pendeta Mastiur M.A.T. Tambunan, S.Th. Pembaharuan register anggota jemaat. Jituh akan pansanan anggota jemaat baru. Je pertama yaitu nama Penny Nopitasari, kepala keluarga. Je kedue, Septiani Sinta PS, saudara. Je ketelu, Yuni Yulandari. Je keepat, Aldo Prisma Mandala. Je melai alamat Jalan Kereng Indah Permai 2, Lingkungan 1. Ikei manyewut selamat akan ulang tahun inakan tuntang pangawin akan ungkup handiai. Keleh Tuhan manenga kaabas tuntang karigas kahanjak hong Yesus Kristus. Kahapus pasanan toh ungkup tuntang BPH Majelis Jemaat GKE Kereng Bangkirai je dumah, ikei manyewut tarima kasih akan barita auh Hatalla inyampai awi Ibu Pendeta Septewani, S.Th., pemandu lagu Diakon Tri Margini, organis awi Diakon Roli Hernando, LCD Marco Prilius, Egi Sanjaya, tuntang perekaman video live streaming Keneji. Tuntang uras bakas ungkup je mailalus sombayang toh. Tikas auh toh pasanan akan ungkup inyampai. Apabila tege kasalahan huang penulisan aran, alamat maupun jumlah duit, iharap koreksi bara ungkup handiai. Tuhan Yesus memberkati itah samandiai. Amin. Itah mahapus pumpung sombayang itah toh dengan manarima berkat Tuhan. Ungkup irawei mendeng dan terima berkat Tuhan. Asin Tuhan Yesus Kristus, tuntang sintan Hatalla Bapa, tuntang kahinjen Roh Barasih mampahayak keton samandiai. Amen. Amin. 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 Ikei je bertugas huang hanjewu toh manyampaikan ucapan terima kasih akan ungkup, baik ije hong huma, huang jalan, huang kueh bewei, je tergabung omba sombayang mahalau FB ataupun melai huma masing-masing. Auh akan itah iete keleh batawat, mahapan masker, amun terpaksa balua, hapan ije masker sampai due masker berlapis, dan jaga kesehatan. Selamat andau Minggu, Tuhan memberkati.